Урок тхоца я Озиев ИсмаӀала Салмана 115 шу дизар. ХӀаьта Озиев ИсмаӀала Салмана вахара кхоллама тахан урок масех кхоачаш болаш ба. Шоаца хӀуллакх бакълас царна даха вай гӀалгӀай литература урок. ХӀаьта тахан вайна цхьоалагӀа саькур, цхьоалагӀа да, хӀаьта укх шера вай дӀадоладаьд гӀалгӀай мехка литературагӀа, гӀалгӀай мехка мишта дувца деза, бехкташ мишта дувца деза. Тахан цхьоалагӀа да, ала деза, саькур бутт да из февраль бутт хилар. Тахан уроках аз эпиграф йоалаяьй. Озиев ИсмаӀала Салман «Къахьегам» яхача стихотворени тӀа цхьа дакъа. Къахьегамца яхаш еце, сагал дикал, дикал яц. Балха толам боаккхаш еце, даьхен сийле лораеш еце, саг ший даьхен мукъа вац. Ала деза, Озиев ИсмаӀала Салмана вахара кхоллама никъ ше язъяь стихотворенеш хьежжа, цунна кӀоарга чулоацам, кӀоарга хургйолаш белгалйоаккхаш я. Ала деза, гӀалгӀай цхьа хоза поэт, хьехархо, даржанхо, публицист вола Озиев ИсмаӀала Салман ваьв 1904-ча шера, саькура бетта цхьоалагӀча дийнахьа, Дошлакъий-Юрта. Цун да, Салмана да Эки ИсмаӀал-Хьажа хиннав граждански тӀема шерашка партизани отряда командир а волаш. Деникина эскара духьал латтачарех цаӀ хиннав из. Класс. Шоана оаш дахьаш уж деце история Ингушетии оалаш, бехке ши неце, хӀаьта дийцадий оаш Дошлакъий-Юрта лаьттача тӀема. Граждански тӀом. ХӀаьта вай гӀалгӀай литература кӀоарга дукха да цох дувца, граждански тӀема дувца, хӀана аьлча гӀалгӀай юрташ я цу юкъе яхараш. Дошлакъий-Юрт, Экажкъонгий-Юрт я. Наьсаре. ДӀахо Назрани из тӀом латтача хана цу юкъе дакъа лаьцачарех ва Озиев ИсмаӀала Салман. Укх шера февраль бетта шоллагӀча дийнахьа из Дошлакъий-Юрта лаьттача тӀема нийсса 100 шу я из. ТӀаккха малагӀча шера дӀаболабенна хиннаб из тӀом, хьан аргда сога? 2019-ча шера цун 100 шу дизача, 1919-ча шера, хьан бий из тӀом, класс хьасун бу? 1919-ча шера дӀаболабенна граждански тӀом. ДӀаболабенна граждански тӀема юкъе дакъа лаьцарех ва аьлар вай Салмана да ИсмаӀал. Из кхелхав 1923-ча шера. Ала деза, Салмана да ИсмаӀала цу тӀема юкъе хиннача човнашта, кхы цу човнах верза ца верзаш, из бахьан тӀа этта кхелхар хиннад цун. Да, цу хилча хана шозза Макка хьажол хиннав из, бусалба деша дийша Ӏалам саг хиннав Салмана да. ХӀаьта Салмана нана Саудат тайпах малсаг наькъан хиннай, кхелхай из 1919-ча шера дӀайхача лазарах. ДӀайхача лазарах из эрсий меттала аьлча тиф оалаш долаш дола лазар да из. ДӀахо, оаш кхетаду хӀама да, нагахьа санна 1904-ча шера Салман ваь хилча, 1919-ча шера цун нана мел хилча, из масса шу даь кӀаьнк хул из, 15 шу даь кӀаьнк хул из. Цу хана 15 шу даь, 19-ча шера нана йолаш, 23-ча шера да а волаш, зӀамига волаш, да, бода саг из. ДӀахо. Ший бусалба деша дийша вале а, Салмана даьна ИсмаӀала лай ший воӀага эрсий мотт Ӏомабайнаб. Цу хана иштта таханара санна яьржа бахьан хулаш яцар гӀалгӀашта юкъе. ХӀана аьлча, цу хана нах тӀа яцар ший дезалхо деша вахийта. Цу хана хьайийла Наьсаре цхьацца йолаш юкъарле школаш мара яцар. Цигача деша вахийта Салман. Цар дезала юкъе из цаӀ нийслу, цу дешара юкъе вахийта аьттув болаш. ХӀаьта из юкъарле школа яц, юххьанца школа я из, дешара школа дика дийша, йисте а яьккхе, цул тӀехьагӀа 1927-ча шера цо дийша йисте йоаккх Наьсаре крепости Назрановски горски школа. ДӀахо, аз тхона белгал ма даьккхара, 15 шу даьнна зӀамига саг хиннав Салман, Деникина эскар ГӀалгӀай мехка денача хана, из аш шоаш тхона бийца болаш ба, граждански тӀом ба из. Наьсар-Керте моастагӀа кхаьчача хана ший да ИсмаӀал-Хьажаца из командир волаш хиннача отрядах дӀа а кхийтте, духьала вода из. Цигача хинна човно дийна мел вола къоастам боаца къорал, лерга къора вар Салман. Лерга къора вар из. Цу хана цунах кхийттача, цу тӀема юкъе цунна хинна йола човнал йиса чов я из. ДӀахо граждански тӀом чакхбаьнна, керда Ӏаьдал эттача дийнахьа денз Салмана доккха дакъа лаьцад ГӀалгӀай мехка дешар доаржадеш, халкъ сердаленга дугаш. Къона волаш да, нана доацаш висача вале а, цун хов деррига вахар цӀен дукъа шийна тӀадисад. ХӀаьта масса долча хӀаман зем баккха а ховш, хьаькъал долаш волча зӀамигача сага кхетадеш хиннад дешарца саг сийрда ваккхалга, цунца цхьана мара цунна никъ шера хоза дилла хургвац. Из бакъдеш да 1923-ча шера Наьсарен Буро чу кхаь бетта лаьрхӀа духхьашха хьайийлача хьехархой курсашка Салман деша водача хана. ХӀаьта цигара уж курсаш тӀехдика чакхъяьккхай цо. Эрсий меттала аьлча, тӀехдика из с отличием яхилга да. Цул тӀехьагӀа хургвола Ӏилманхо ший наьна меттацара безам боккха хиларах, из Ӏомабара а, башхара а тӀавенав. ГӀалгӀай техникум дийша чакхъяьккхай Салмана 1931-ча шера. Цига хиннаб тӀехдика хьехархой. Беков Тембот. Беков Тембот хиннав гӀалгӀай цӀи хоза йолаш вола хьехархо. Эггара хьалха гӀалгӀай мотти литератури хьийха хьехархо ва из. Цу Буро тӀарча школе болх беш хиннав из. Ала деза, цу Беков Тембота дешархо хиннав Озиев Исмаил Салман. Иштта цунца цхьана хиннав Муталиев Шовкъала Хьажбикар, Базоркин Идрис, Осмиев Соси Хьамзат. ГӀалгӀай литературе юххе лаьттараш хиннаб уж, цу хьехархочунгара из доккха беркат хьадаьннад. Значит, оаха из дагадоацаш да, тӀехьа тӀайоагӀача хана шун яхьашка шоаш хургдолаш да хаттараш да уж. Малав эггара хьалха гӀалгӀай мотти литератури хьийха хьехархо? Малав? Нийса да, Беков Тембот ва. Нийса да. ХӀаьта вай укх шера йовзий шоана Беков Тембота язъяь стихотворенеш? Мишта йовзац? Даь йовзац? Эггара хьалха 23-гӀча шера. МалагӀа? «Сердало» яха стихотворени, нийса да, эггара хьалха гӀалгӀай мехка литература юкъе язъяь стихотворени я из. ДӀахо, хӀаьта, иштта эрсий мотти литература хьехаш хиннай цу Буро тӀарча институте Абрамова Константина Виктория. Из а аш шоаш тхона мел баьха болаш бола йоазонхошта хьийха хьехархо я. ДӀахо 1923-гӀча шера цо йисте йоаккх Буро тӀара пединститут. Ала деза, бошха даьннача хана Ӏарбий йоазув дешари, эрсий мотти литератури шийна Ӏомадеча тайпара цун дас ше хьийхад Салмана. Бошха даьннача хана Ӏарбий йоазув дешари шера деша ховш хиннав из, хӀаьта цунна 23 шу даьннача хана дагахьа Къуръан Ӏомадаь хиннад цо. Из 23 шу даьннача хана дагахьа деррига Къуръан Ӏомадаь чакхдаьккхад. Ала деза, 30 шу даьнна хиннав из Россе мехка йоазонхой союза мугӀарашка дӀаотташ. Класс, хьаалал сона, 30 шу мел ха я из? 30 лет, эрсий меттала аьлча, 30 лет да из. ХӀаьта цу хана кхо гӀалгӀа мара хиннабац уж. Муталиев Шовкъала Хьажбикари, Базоркин Идриси, кхоалагӀа Озиев Исмаил Салман хиннав. Аш шоана белгалъяьккхай из лакха сийлен цӀи йолаш. ДӀахо, ала деза, тахан вай гӀалгӀай грамматика хьехаш долаш дола учебник. ГӀалгӀай грамматика хьехаш долаш дола учебник. Ший дика новкъост волаш вола, шийна вахаре дукха цунгара хӀама Ӏомадаь волаш волча Оздоев, цунца язъяь да цо Ӏарбийца, Ӏарбий, гӀалгӀай, эрсий дошлорг. Эггара хьалха гӀалгӀай меттала Ӏарбий, гӀалгӀай дошлорг, эрсий дошлорг оттадаьчарех цаӀ ва Салман. Салмана даь из бахьале литературни болх вай тахан шоаца кӀоаргагӀа Ӏомабергба, хӀана аьлча, ала деза, из иштта тасса дӀа йиш йолаш бац из болх. ХӀана йиш йолаш бац из? 15 сборник, ший поэтически 15 сборник яздаьд цо, царех кхоъ эрсий меттала яздаь хиннад. Эрсий меттала вай хьалха дӀаяхача юххьанцарча классашка урокашка оаха белгалдаьккха, юххьанцарча классашка дувцар Лермонтов, Пушкин, Некрасов язъяь йолча цу стихаша таржам даь гӀалгӀай меттала. Тахан вайна гӀалгӀай меттала йовзаш стихаш юххьанцарча классашка оаша Ӏомаеш. ДӀахо, ДӀахо са юххе, тхьовра аз шоана белгалдаккхарах тара, гӀалгӀай меттала дукха хӀама да Озиев Салмана юххьанца дӀадоладаь. ХӀаьта иштта дӀайолаяьй цо, эггара хьалха гӀалгӀай литература юкъе поэма язъяьр Озиев Исмаил Салман да. Из вай кӀезига шу доккхача хана тӀехьа йоккхагӀа йолча классашка ешаргъя, тохкаргъя, «Урдуи Тамарай». Ала деза, ше Буро тӀарча школе, пединституте деша вагӀача хана цунна дайзар, аьлар, яшваба Пушкина, Лермонтова йоазонаш. Цар таржам цо цу хана де доладаьр, хӀаьта иштта кӀоарга де чувоацаш волаш. ХӀара мо вайна хоза белгалъяьккха йоазонхочо, езий, йовзийтай. Тахан, класс, вий сона Озиев Салмана литература царна бувзам болаш, цо язъяь стихаш еша аьттув болаш, безам болаш саг вий? Озиев Салман, «Нахацара гӀо». Хьо везийта безам бале, нах Ӏа беза дегӀа ва, нахаца хьо хийра хуле, хьо вац хьалха везаш гӀо. Хала хьона саг ца везе, хьо цунна а везарг вац. Вахар хало, вахар дӀахо цунца эзе, цо нийсагӀа никъ цхьаккха бац. Нийса да. Леладеча гӀулакхашка даим хила кхетаме, хьайца оалаш долча массаза а кхетаме. Сага тийша болх ма бийла, из Ӏа беррига хьайна ба, массаза а хулаш хила, из ший баьчча бодаш ба. Хьа мел хозача дешаца мара цхьанна хана ле ма бе, наха юкъе цӀагӀа ара, воча деша хӀора бе. Сагах дар доацар дувцаш, цунна гӀийбат Ӏа ма де, мехка къайленаш Ӏа ювцаш, Ӏа хьай сий бара де. Нийса да, яхача, мишта хоза белгалъяьккхар Азиев Салмана уж стихотворени дешаш. ДӀахо Мадина белгалдаьккхар, эздел, гӀожал лаьца, малав къамаьл да Салмана ший стихаш дешаш да. Хало йоацаш, аьттув долаш, хӀама деза эздел яккха, адамий безам дукха хулаш, сийлахь дувца сага ваккха. Эздел лелаш аьттув да, мохк да, сий цунна ма да, наха юкъе хоза доацаш, гӀулакх да из гӀожал яккха. Юххе гӀолла синхаллацаш, дегӀе дулда гӀожа а, гӀожо ирча гӀулакх да, олдалла дакъа да. Эздел лелаяь дика хетар, даьчун ханаш духьалахьа, гӀожал лелаяь хала хетар, даьра чолаш дегӀ тӀалахьа, даим эздел леладе, гӀожа лакхе хӀора де. Нийса да. Ажал, ма хоза йоах йоазонхочо. Мишта йоах цо, эздел лела, мишта йоах йоазонхочо? Аьттув. Аьттув йоах цо. ХӀаьта цун лакха, кот цун лакха да? Сий. Сий, нийса йоах. И сий цо лакхе оттадаьд. Нийса да, Аллах. ДӀахо. ХӀаьта йоазонхочо пхелагӀча классе деша вагӀача хана шоана гуш даьр сага мотт, меттах лаьца. МалагӀа тайпара лелае беза из мотт? Мухьаммад, хӀанз цо вайна цо вайна ца. Азиев ИсмаӀала Салмана, укх лаьттан тӀа хӀара ди вай мел долчара, эггара мерза дола даар дийха ца гой, цунна беннаб кхерза мотт. Укх дунен тӀа сийна юхе эггара къахьа дола даар дийха ца гой, цунна беннаб кхерза мотт. Ва нах, фу дар, эггара мерза дола даар дийхача, сона белар кхерза мотт. Цун тӀара, эггара къахьа дола даар дийхача, сона белар кхерза мотт. Тешал Ӏа дукха вахар, цул нийсагӀа даь хӀама дац, мехтал мерза, мехтал къахьа, укх дунен тӀа хӀама дац. Нийса да. Мишта хет хулаш уж дешаш? Хьан йоах йоазонхочо уж? Эггара къахьа дола даар дийхача, кхерза мотт балар цунна. ДӀахо эггара мерза дола даар дийхача, дигача кхерза мотт балар. МалагӀа тайпара ва из мотт, хӀана аьннад цо? Мишта йоах из йоазонхочо, сенца тардаьд цо, сенца дистад цо из? Метафора я вай укхаза, мишта йоах цо, кхерза мотт, сага мотт, кхерза мотт, мича, хӀаьта цо мишта белгалдаьккхад из? ДӀалуча хана, хозлуча хана мишта лу мотт? Мерза лу из, хозлуча хана мерза лу из. ХӀаьта из иштта болча хана, цу дагӀача болча къамаьл юкъе доал деча хана, из эггара къахьа дола даар нийса тара хетт из. ХӀаьта къахьа даар даар ма дий, хала деций, из бахьан долаш ха дешан ханаме мотт ший лелаш болаш ба, наьна мотт ма бий бувцаш бар, из мел хоза, кӀоарга чулоацаш болаш ба, тӀаккха шоана эггара хьалха юххьанцарча хана денз царна шо Ӏомаде шоана хьалвоагӀаш бар, мишта бувцаш ба нанас ший мотт. Яр, мерза бувца, хӀана аьлча ший бер хьастача хьисапе бувц цо из. ХӀана аьлча кӀезига доккха хинначул тӀехьагӀа, из бу къамаьлаш оаш хьаде юллачул тӀехьагӀа, тӀаккха кӀезига гӀожа дугай ший бераца дас-нанас къамаьл. Из бахьан долаш даьца-наьнаца лерхӀа мишта хила деза хьалха дӀаяхача угӀогашка дийца ма дийцадий. Шоана ха деза из мотт Азиев Салмана яхача тайпара мел къахьа ба, мел мерза ба. ХӀаьта вайна, вай тӀора яхача тайпара Азиев ИсмаӀал Салмана мел кӀоарга бусалба дешар дийша ший хиларга хьежжа, цунна кӀоарга чулоацаш, цо хьалха белгалдаьккхар малагӀа дар да, эхь-эздел дар дарий, эздел е гӀожал е, нийсдаь дар цо. ДӀахо къахьег, хоза лувш болаш бола мотт белгалбаьккхар цо. Нийса да. ДӀахо, Амина, вай эрсий меттала йоазонхоша белгалдаьхача тайпара, белгалдаьккхо вайна цо яц лоацца, Из кийчъяьннар аз. Не каждому человеку выпадает счастье так полно и красиво прожить свою жизнь, как прожил её Салман Азиев. Это удел избранных. Литературовед Альбум Асадов в своём выступлении о Салмане Азиеве на юбилейном вечере поэта сказал: «Каждый, кому удалось встретиться и хоть немного пообщаться с ним, стремится достойно прожить свою жизнь». В чём источник его энергии? Откуда этот человек черпает силы, что помогало ему сохранить притягательную молодость души и неуёмную жажду к жизни? В его стихах мы можем найти и ответ на эти вопросы. Где мастерская, что куёт нам счастье, источник счастья, где таится он. Источник счастья бьётся, не иссякая, ему название — свободный труд. Ты хочешь с тем источником сродниться, и станет счастье верным, словно друг. ДӀахо тахан вай урока аз керттера тема йоалаяьр къахьегам. Сенца ма дувзаденна да къахьегамцара вахар, мел хоза белгалдоаккх, хӀана аьлча из ткъоалагӀа бӀаьшере, двадцатый век да-кх из эрсий меттала. Из цу ерригача 20-гӀча бӀаьшере, эггара хьалхарча хана ваьха, цун ваьха, хӀаьта валар хинна ха я из. Цугача белгалдоаккх вайна йоазонхочо, цу дерригача 20-гӀча бӀаьшеран заман тешкам да эттар ала деза Озиев ИсмаӀал Салмана. ХӀаьта цо мел къахьегамца, эггара хьалха гӀалгӀай литература дӀадоладаьд цо. Иштта зӀамига волча хана денз цар да-нана доацаш висав из. Из мел долаш дола хӀама шийна тӀакхачарца а вохаца вохаш, визза гӀалгӀай хоза лувш йола оамалаш, хӀана аьлча цун 15 шу даьннача хана, эггара из харцвала ха йолча хана, къаьстаб цун да-нана. ТӀаккха цунна шийна эггара нийсагӀа бола никъ хьалаца, е харцагӀа бола никъ хьалаца, шийна хьалхашка декхараш эттача хана Салмана малагӀа никъ хержар? Эггара хозагӀа болаш бола никъ хержар цо, хӀана аьлча тахан 115 шу даьннача хана мишта лоац из наха? Из цӀихеза ва тахан гӀалгӀай, таханарча укх дийнахьа, кхоалагӀча саькур бетта гӀалгӀай, вай гӀалгӀай мехка мел йолча ишколашка дӀахьош я цох лаьца йола урокаш. ТӀаккха чӀоагӀа яржа йитай цун цӀи, яржай, хӀана аьлча вай гӀалгӀай литература дегӀа мел доагӀача хана, гӀалгӀай литература мел латтача хана укх дунен тӀа Озиев Салмана цӀи йицлургьяц. Из бахьан долаш моллагӀча сага вахара халонаш шийна тӀакхаьча яле, хьанал ший къахьегамца белгалдаьккхад йоазонхочо ший вахара хьисап. Тахан цунгара дукха хӀама хьаэца вай декхарийла да яхар цун. Класс, хӀанз къахьегама дозал, цун юкъе ший къахьегама дозал мишта да белгалдаьккхад, хӀаьта къахьегамаш дезала юкъе ше хьалкхийна вале а, кӀезига ха цун мара кхаьчаеце, цу къахьегамах лаьца малагӀа тайпара язъяь стихотворени? Фариза, леша вай. Озиев Салман, «Къахьегам». ХӀара наьна ха ма дезий, ше дунен чу ца набах. Сенца пайде хила еза, ше фу дича сага веза. Халкъо сенца буш ба мах. Эггара йоккха, сийна йоккха, халкъа дукха эшаш дар. Из да балха толам баккхар, даьхен сий лакха даккхар, даьхе дика алашъяр. Къахьегамца яхь ца йийце, сага дикал, дикал яц. Балха толам боаккхаш веце, даьхен сий лорадеш веце, саг ший даьхен кӀаьнк вац. Нийса да. Хьажал, из къахьегамца мел хоза йоазонхочо белгалдоаккхар деш лакхе, ший дувцаш йолча хӀанз вай йийша йолча, ялсага йийша стихотворени, хӀанз цо белгалдоаккхар. МалагӀа хоза лош гӀулакхаш да цо? Эздел. Эздел, сий. ГӀулакх. Нийса да, хӀанз ший хьаийца болаш бола никъ, ший яра чехи сифеда бахар, из нийса да. Класс, тахан вайна, шоана, сона, аз ма кӀезига цу юкъера моттиг дӀалаьца хиннача сона дагавоагӀа Озиев Салман. ХӀаьта шоана, тахан дийна волча хана цо мишта къахьегар. Цу дийна волча хана малагӀа тайпара къахьегам бар цунна хьалхашка лаьтта. ДӀахо белгалдоаккхаргда вай из цунна библиотека. Тахан вай кӀезига вац шоай дийна классе вай йоалаяь. ХӀаьта, Творить, создавать, вступать в борьбу с обстоятельствами, побеждать. Вот вся его радость в жизни. Рассказывать о его достижениях можно долго, но хотелось бы остановиться на тех моментах его жизни. Почётной грамотой Президиума Верховного Совета РСФСР, человек, награждённый орденом «За заслуги Республики Ингушетия», автор первой поэмы в ингушской литературе «Калым и Тамара», которая в дальнейшем ему принесла всеобщее признание. Это Салман Озиев. Он родился 1 февраля. Трудовая деятельность Салмана заключала награду самой себе. Действовать, творить, создавать, вступать в борьбу с обстоятельствами, побеждать. Вот вся его радость в жизни. Рассказывать о его достижениях можно долго, но хотелось бы остановиться на тех моментах его жизни, где Салман Озиев выступает как народный поэт ЧИАССР. Он является одним из основоположников ингушской литературы, заслуженный работник культуры ЧИАССР, член Союза писателей, педагог, писатель, публицист, арабист. Истинный сын ингушского народа Салман Озиев всю свою жизнь прожил с любовью к учёбе, в вечных поисках лучшего для своего народа. Так он стал автором учебников ингушского языка для начальных и старших классов, многих русско-ингушских и ингушско-русских словарей. Салман Озиев, заочно окончив Северо-Кавказский горский педагогический институт, с 1939 года по 1943 год работал научным сотрудником Института совершенствования учителей, редактором Республиканского книжного издательства, далее главным редактором радиокомитета. О его жизненном пути, о творчестве можно говорить бесконечно. Его перу принадлежат переводы на ингушский язык многих поэтических и прозаических произведений Пушкина, Лермонтова, Некрасова, Толстого, Никитина, Тютчева, Крылова, а также многих известных писателей СССР. Он автор около 20 поэтических сборников: «Дорога счастья», «Пути славы» и многие другие. Подготовил к изданию ингушско-арабско-русский словарь. Родился Салман Озиев в 1904 году. Его не стало в 2002 году. Патриоту, достойному сыну ингушского народа, сегодня исполнилось бы 108 лет. Без ложной скромности можно сказать, его труды зажгли яркие времена ингушского народа. Французский философ Клод Адриан Гельвеций писал: «Великий ум острее чувствует красоту, чем недостатки». Так и Салман Исмаилович Озиев чувствовал красоту своего языка, народа, своей земли всем своим существованием. Марина Зортова, Азмина Трелебошева, «Вести Ингушетия». Класс. Белгалдаьлар шоана, хьажал, шоана ма харра бӀаргадайра шоана цу болх мишта бу. БӀарга ший, бӀарга са иштта мара тӀа ца, аьнна, тхьовра кхы чу даьннача хана, бӀарга къорбузал яхари, цу вахани халонаш ший тӀа геттара ювцаш, цу бухаш эздий болаш, хьалтӀада укх дунен тӀара дӀавахача хана Озиев Салман. ДӀахо ала деза, Дала гешт долда цунна, Дала къахетам болба. Белгалдоаккхаргда вай тахан цу тӀехьара яздаь йоазонаш вай белгалдоаккхача хана, гӀалгӀай аз шоана аьннадар сурташ даха. Цунна бӀаргашца малагӀча тайпара лоаманча, гӀалгӀача, из оаш хоза белгалъяьккхай, уж сурташ дар баркал хилда шоана. ДӀахо вай гӀалгӀай меттала литературах йолаш декада дӀахьоча хана, цу хана уж сурташ вай цу юкъе яхье долаш да. ХӀаьта цунах доагӀаш долаш да сийлен грамота шоана цу хана белгалбоаккхаргья вай. ДӀахо аз классе тахан йоалаяьй шоана, шоаш хьажа тӀехьа вале, дӀадолхача хана хьажа да шо цо язъяь долаш дола харжараш, сборникаш да уж цун, «Сога вахара делакхаш». ДӀахо Салман Озиев харжа, уж, дӀахо гӀалгӀай литература антологеш, цу юкъе массанахьа цун цӀи йоацаш моттиг яц. Цу выставка белгалхьожаш да шо. ДӀахо хӀаьта аз белгалдаьккхадар цхьаькха сурташ Озиев ИсмаӀала Салмана вахара кхоллама наькъ тӀа белгалбоаккхаш. Аз шоана аьлар, тхьовра цун да ИсмаӀала геттара цӀихеза дийша Ӏалам саг хиннав аьнна. Укх сурта тӀа ер да 1900-лагӀа бӀаьша долча хана даьккха сурташ да ераш, укхаза ер Салмана даь-воша ва Абдурахьман-хьа, цигача язъяь Абдурахьман-хьажа. Цу хана 1900-лагӀча бӀаьшерашка из цигача хьажцӀа ваха хьажа хиннав цар даь-воша. ДӀахо укхаза латта ИсмаӀал ва ер, цун да ИсмаӀал ва, хӀаьта ер цу ИсмаӀала да зӀамагӀа волаш вола воша Илез ва. Из а гӀалгӀай цӀихеза волаш вола дийша Ӏалам саг хиннав. Цунна гӀалгӀай литература юкъе, из воккха волча классашка гишан йоазонхо ва, цо язъяь укх байташ гӀалгӀай литература юкъе. Из Озиев Илез ва. ДӀахо укх тайпара сурташ шоашта чам бале хьожаш да шо царга. ДӀахо «Сога вахара делакхаш» аьнна ши стихотворени цӀи оттаяь, язъяьй Озиев Салмана ший цхьа сборник. ХӀаьта тахан урокаца аьттув бар са йийла ер урок чакхйоалаш, цу стихотворени дешашца вай урок чакхъяккха. Лора. Дукха дийлад сога вахар, дукха дог Ӏаделхадаьд, цкъа хьахулаш аз мел яхар, тӀаккха духаш телхадаьд. Йоазув делга сох дӀадаьннад, дайнад бӀаргий сердалар, кулгаш-пӀелгаш эгаденнад, хаьда беча балхалар. Къона лоссал котта яьнна, вахарга букъ берзабаьб, са дог уйла шийца хинна, кхоллам сох дӀахоадабаьб. Айса даьха итт шераш зехьа дайча санна хет, кӀезига са балхий лараш сона дего из тӀехьа детт. Нахацара дега безам, боарам боацаш боахка бар, из балхаца хайта дезар, тӀаккха наха хам бергбар. Хьакхаьча а дика ювцаш нах, къинтӀера боахаш, дуне-аьхартенца хувцаш сай лаьтта чу южахар. Стенды, выставки, речь учителя. Детки все подготовлены хорошо. Урок прошёл очень хорошо. Мне понравилось. Я дослушала на одном дыхании вашу речь. Завидовала, да. Я завидовала, потому что я так говорить не могу. Потому что я вообще не изучала этот язык. Понимаю в этот раз абсолютно всё, но так вот я с завистью вас сделала. С завистью слушала и детей, и вас. Я прошу.